Hello? Hello, Nneka. How are you today? Where you dey? I dey for Omenuku side now. I want you to come. Ah. Yes, yes. Why you dey shout Omenuku? You want Omenuku to come? Just come there right now. Ah? Oga, wait. I dey ask you. Ah, kí ni sọ? Mo ń bá ọ sọ̀rọ̀, ó dẹ̀ ṣe bí ẹ̀gbẹ́. Hey, why you dey shout Omenuku? Where you dey talk say Omenuku dey? Come there, you come see Uku. Uku plenty. If you wan try Uku, get one wey get Gashia, get one wey get Bakassi, get one wey get Robokibo. Come, you go see Bakassi wey dey there. Omenuku dey there. One of Umuaka, Amazon Autonomous Community, Umuele. Come there, Omenuku dey there, Umudim. Come, you go see Omenuku. You no wan come? Come, let's go there. Come see Omenuku here. So, me, I know Uku say plenty, Uku plenty. As you dey talk, you wan try Uku? Babe is full, full for there. Come there, come see Uku. Come, come see Uku. I'm calling, mo ní o máa bọ̀. Special one. Ah. So, Mo ní o máa bọ̀. Yóò dáa fún ọ. Yes. Yeah, my mama born me now, I know. Who dey here? Omenuku. My brother. Hey. My brother. My brother. Hey. Hey, the way this. My brother, I dey here o, I dey. Hey. Go see us now. Where, who dey? How dey sell am now? We get all kinds of drink here. We get goat meat and dog meat. Okay. We get beer. Which kind of beer you want? Yeah. Ah, man, give me Hero. I'm alive. I mean, Hero. Anyone? Mrs. Omenuku, go bring a drink up for customer. Sama. You don't call me Sama. I don't know your like. Go bring drink up for customer, Mrs. Omenuku. Yes, Sama. Yes, Sama. Sama, I'm coming. Oh, yeah, come o. Hey, baby. Look at that bubble jam. You dey see my girl? That's what I need. Ah. Tale. Mo tell you, come give customer something. Ah, that's what I need. This one. Eh? Mrs. Omenuku, come, they wan buy something. Ah. Who be this, eh? Ah. Na Mrs. Omenuku be this. Which one? This one, Omenu Maka. Eh? This one, woman, abi na man? Na woman e be. This one? Na woman. Eh? Ah. Na Mrs. Omenuku. You know, Mrs. Mosi. Check am. Check am. What is this one? Ah, check am. The balance. The yes don come down. The balance. See now, this one. The balance. Hey. Tell am wetin you want, make go bring come for you. Three wetin? This one. Eh? This one is Mrs. Omenuku. Sir, what can I bring for the customer? Customer, wetin you want now? Which drink you want? You that one. Oga, calm down, calm down. Calm down. Calm down. Calm down. I never see this kind of people now. Ah, Oga, calm down. Na woman be this. Woman there. Make this one come up my mess. This is na Omenuku. No be Omenuku. Omenuku go. See, Omenuku. Which of Omenuku? Ah, I never see Omenuku before. Ah, this one. Tell am the drink wey you want. No, this one, this one na snake. This is Omenuku. Oya, go. Go give me beer. Make go give am beer. Go give me beer. Abeg. Sir, which kind customer be this one? Turn your face now. Abeg, no. Hey, give me beer. Go bring beer for am. This one lucky. Hey, hey, give me beer. Go bring beer for am. The likeness wey man see for woman na for Uku o. No be for face o. Go bring beer for am. If you no come Omenuku Hotel, if you no come Omenuku, along Umuele Road, you no sabi where dem dey drink better drink. Where beside say Uku dey. You dey hear am? Likeness wey man see for woman, na for Uku wey him dey. Omenuku. Yeah. In a quarter side. Abeg, go bring beer. Calm down, no fear. No fear, no fear. No fear, go bring beer. Abeg, go quick. Ishi. Nash. Hey. Something dey there o. Ah, yeah. This one. No, dey am. Hey, hey, no. Hey, no, I talk. Hey, life inside life. Life inside life. Now I talk. Life inside life. He say life inside life. Mrs. Omenuku. Life inside life. He say life inside life. No be any. Life inside life. No be Uku. No be Uku. No be inside life. No be small look. Eh? Omenuku. True true, I talk say Uku dey here. I dey see Uku. Hey, Uku. Hey, hey, hey. See Uku, see Uruka, see Azuka. Bye bye. I no go talk again o. Hey, na what? What kind of customer is this? I tire o, I tire for this customer, I don go. Why you dey slack? Why you dey do like account wey dey hack? Why you dey act and do like that? Why you no wan make I